Nvm vchvng rìé, kàngpè Yesuí shø̀n yà ngà we mòngkàrì dèni la nø gvzá tāshìlv́m vchvng we angni angyaq íá mì, basha góng taq wawa, basha góng bv̀nlì rì taq wawa nøngmaq nøt dvtǿmshìlv́m mø̀í wa lòng dvdvm ràe. Wervtnø dèaq gø Yesu nø gø̀nshaq v́mpà, gø̀nshaq zidòng íe wa lòng kèní dvshatshìlv́m mø̀í. Vzv̀ng shǿn vdūám we gø Gvray svng mòngkà nø Yesu íe wa rì, shanshér pvlàcè v́mpà íe wa rì gø shǿn shìaq mì we íe. Akvt nø wervtnø kàngpè Yesu nø gø̀nshaq zidòng, gø̀nshaq v́mpà íe wa dang taq dvmv́n mvyǿnge. Kàngpè Yesuí Galile gùrwangø Gvray mòngkà dvsha ngò ke rvgaq dø̀ngjàmø vsvng loqsoqrì nvng dø̄ ké yà ngà. Nv̀m vlelv́m wa daqì nø ang coqcv́n rìí, Vkàngpèá, nv̀m dø̄ daqì vdèdè v́mlv́m lvwv̄nv̄m dø angmaq svng dèka ngò le a lòe. Yesuí ang angmaq svng, namaqí shev́mnøng le a lò ke. Lamboqrìí nø nøngmaq yv́ng nø zidòng pungwà chv̀ng nvng nga vní go wabaq v̄le a lòe. Yesuí werì ngà yv́ng svng èlv́ngvtnøng a lòe. Wekvt vsvng loqsoqrì nø angyǿ angyǿ támshì dèzv́rnøng, rung dèzv́rnøng vl bǿà. Kàngpè Yesuí zidòng nvng ngacè goní kaq lá ngò dá ngí, muqlàng kaq kang ngángshì nø vjú rø tnòe. Wedá ngí ang wurí zidòng vmø tnò nø tuna dvzá ròe. Angmaq shvngbe vm nø vgàá mì vchéò we angshi angbø̀n rì nø 12 jvng dv̀n rvkul lún bǿà wae. V́mbwi rì nø lvngàré wawa røò ke 5000 gǿ íe. Màtiq 14 tut 15 ciq 21 ciq yv́ng shø̀ nòe. Svmaré nvng cv̀mré rì tété wa luq we í we zìyǿn taq màdvbá yà ngò wa lòng shø̀ nòe. Yalòng nø nv̀mlat tiqbaq íe. Mèpvng tiqbaq gø zidòng shvngøt gø̀m nvng ngacè tiqgo laí vsvng 4000 gǿ shàv́m yà ngà. Yabaq gø vché we mukrì shini shibø̀n rì nø shvngøt jang dv̀n rvkul bǿà wae. Kàngpè Yesuí vsvng rì kaq mvréò nø yadø shàv́msha yà ngà we íe. Màtiq 15 tut 32 kèní 39 ciq taq rø lúne. Kàngpè Yesuí shagóng v́mlv́m gø zí yà ngà. Wemvdv̀mø Yesuí shø̀ nò we taq ngà svng èláshà lòng nø shálv́m mvshv́lpvrá rì èyv̀ngvpshà rvtnø mø̀í. Zidù ngí nàgà vpshà rvt íe. Gvyaq mv̄nshì we v́mlv́m dvpvt wa mèdèzaqshìnøngni. Vsvng angcè pèí namaq svng zí daqì we dvciq lvpat gø̀nshaq høq zá nò we v́mlv́m svng mv̀ng lá dèzaqshìnøng. Kadø íe wani vpè Gvrayí ni ang taqø dvzik shvgvpshaq íe a lòe. Israel vsvng rìí nøngmaqí Gvray bv̀nlì wá lúnlv́m rvt pà wàì ni le, kapà wá ràe ma a lòe. Yesuí angmaq svng Gvray bv̀nlì nø a ngí dvzv́r daqà pè svng namaqí kv́mlv́m lòng íe a lòe. Nøngmaq kv́mlv́m rvt mvshv́lpvrá kap èwàò ni, kapà yà ngì ni wae. Yohan 6 tut 22 ní 58 ciq dong taq rø lúne. Wekvt kàngpè Yesuí kàru taq a ngí muqlàng kèní zidòng zí yà ngà. Iwe muqlàng kèní zidòng laa yà ngà pè nø Moshi mø̀í. Muqlàng kèní zidòng mvdø̀ng lòng èzí daqshà pè nø ngà vpè mv̀ng íe. Muqlàng kèní lashì daqì nø rvgaq tø̀m vsvng kaq gø̀nshaq dvcúna pè wepè nø Gvray ang zidòng íe. Yesuí shø̀ nò we nø ang vdè svng tvnushì kà íe. Iwe angmaqí mvcí ngò. Nøngmaq svng welòng zidòng mànarnar èzíshaq lè a lò ke. Yesuí angmaq svng ngà nø gø̀nshaq zidòng lòng ǿngàe. Ngà kaq di ra vsvng wegǿ nø kadvgvp gø svri mvshì lòng, ngà svng kv́m gǿ ang gø dvciqciq mvbal lòng. Iwe namaqí ngà svng èyv̀ngshà nìgø mèkv́mshà. Vpèí ngà svng èzø̀ngvt dv́ngte nø ngà yv́ng svng di ràe. Angmaq svng ngàí mvgurò muqlàng kèní ngà langshø̀ng dakngà lòng nø ngà svng dèzv́r we Vpè nøt cv̀nlv́m rvt íe. Vpèí ngà svng vzíshaq dv́ngte shvngbe tiq gǿ gø màshvmv́ngò dø lv̀ngdø̀m angni taq angmaq svng ngàí dvzunlv́m í longe. Kadø íe wani angcè pè svng yà ngò nø kv́m vsvng gǿ vrv̀m nø dvciq lvpat gø̀nshaq lúnlv́m yalòng mv̀ng íe. Ngà Vpè ang nøt gø íe. Vrá tiqci lv̀ngdø̀m ni taq ngàí ni wegǿ svng dvzunlv́m íe a lòe. Yesuí ngà nø muqlàng kèní langshø̀ng dakngà we zidòng ǿngàe wa kà rvtnø Yuda vsvngrì ang svng vbønshì lúngì, mvwv́mshì lúngì. Yesuí ngà svng dèzv́r dakngà pè Vpèí vcǿmaq nò wa mø̀í nìnø ngà yv́ng svng kagǿ gø dí mvlúnshìí. Ngà yv́ng di ra gǿ nø lv̀ngdø̀m ni taq ngàí dvzunlv́m íe. Ngàí kadøng v̄la nìni ngà svng kv́m gǿ ang nø dvciq lvpat gø̀nshaq lúne. Ngà nø gø̀nshaq zidòng ǿngàe. Muqlàng kèní la daqà we zidòng v̄m gǿ mv̀ng nø mvshì long. Ngà nø muqlàng kèní la daqà we cúnshì we zidòng lòng ǿngàe. Zidòng yalòng v̄m bǿò gǿ nø dvciq lvpat gø̀nshaq cúnshì lúnlv́m íe. Vrá rvgaq tø̀m vsvng gø̀nshaq cúnshìlv́m dvpvt ngàí zílv́m zidòng lòng nø ngà vsha íe a lòe. Yakà svng gø Yuda vsvngrìí mvcíng yà ngò. Yesuí shvngø tnò we vsvng angcè pè angò vsha mèkénøng ang shvwi mèaqnøng nìnø namaq vdóngø gø̀nshaq màvl. Ngà vsha ke nø ngà shvwi aq vsvng wegǿ nø dvciq lvpat gø̀nshaq v̄le. Vrá tiqci lv̀ngdø̀m ni taq ngàí wegǿ svng dvzunlv́m íe. Pàwá wani ngà vsha nø v́mlv́m mvdø̀ng íe. Ngà sha ngà shvwi gø aqlv́m mvdø̀ng íe. Ngà vsha ke nø ngà shvwi aq vsvng wegǿ nø ngà vdóngø v́l døng nø ngà gø ang vdóngø v́l dønge. Wa yalòng nø Yesu ang dì daqì we shanshér pvlàcè tvrà dangkaq svng shø̀ nò we íe. Cúnshì pè ngàí pèí ngà svng dèzv́r dakngà nø Vpè taqkèní ngà gø cúnshø̀ng dø tiqdvchá ngà svng èvm we wegǿ gø welòng døni ngà taqkèní cúnshìlv́m íe. Yalòng nø muqlàng kèní la daqà we zidòng lòng íe. Darì Israel rvp nø mana v́m yà ngì, wedø ínìgø shì yà ngì. Ínìgø zidòng yalòng vm gǿ mv̀ng nø dvciq lvpat cúnshìlv́m íe. Wervt shanshér pvlàcè v́mpaq mvdø̀ng nø Vkàng Yesu Kristu íe. Dèni ang svng mànálv́m rvt kàgvp angshv́r wa we Kàngpè Yesu ang góng svng shvbóng we zidòng ang shvwi svng shvbóng we bìmtì ngì nø Kàngpèí dvkv́m yà ngì dø angò yadø̀ng v́mpà taqø mvngūshàì we íe. Yalòng nø Kàngpè Yesu nvng vhømá mì ni høqshaq ang svng dvdvm mànálv́m rvt ang svng oqà wáshálv́m rvt shanshér pvlàcè shv̀rkung í we íe. Yohan 6 tut 22ciq kèní 59ciq, Mati 26 tut 26ciq kèní 29ciq, Mako 14 tut 13 kèní 16, 1 Korintu 11 tut 23ciq kèní 32ciq, Shvgùn Zaywà 22 tut 1ciq kèní 21ciq vdóng taq yarì mvshǿl tøptøp wa shø̀ nòe. Wervtnø Kàngpè Yesu nø nøngmaqò gø̀nshaq cúnshìlv́m zidòng íe. Walòng dvdvmlaq mànáìí yayv́ng na ròe pamvra.